Te popo'itina ia Hélène. E po'o no tenei hamani Te toua no Troie, e avei nei i te CRDP, patu haka'ua tia e Jean-François Fondat, patu ata tia e Mateata Vitrac. E ha'akakai no te Iliade me te Odyssée, e ha'akakai nei te aveitina o Paris me Hélène, te vehine matiri a Ménélas. Ua 'ite o Hécube, te vehine a Priam, te haka'iki no te ka'avai o Troie, i 'oto to ia moe i ta ia tama o Paris i te tahuna i te ka'avai o Troie, no 'eia 'a ia i titi'i tia ai. Mou 'ehua ma hope mai, ua i'o Paris e 'enata po'ea. Ua 'ite tia ia e to ia tuehine, ua hua ia e poho'e i te ka'avai o Troie. E poho'e nei o Paris i te kaokao o Priam. E ma'ima'i nei te haka'iki ia hakako tia ta ia tama i te tau 'ite e hei i te haka'iki. No 'eia 'a, ua i'o ia e ha'ate'e no te fenua Hereni. Pe'au atu 'a o Cassandre i to ia tunane, e kofi'i ma hope mai. A'e Paris i haka'ono. E koko'o nei ia e he'e i Sparte no te ha'aavei me Hélène, te vehine a Ménélas, te vehine i ma'akau tia na ia. I to ia tihe tia atu i Sparte, ua apu'u Ménélas ia Paris i 'oto o te pa'oto o te haka'iki. Ka'oha nui, e aha tenei koute'e o 'oe i Sparte? Pe'au atu 'a o Paris, ua ke'e'e tia mai ia i Hereni e to ia motua, te haka'iki Priam, no te ha'aavei me te tau hua'a i Salamine. No 'eia 'a, ua ma'akau ia i 'oto tenei koute'e e ha'aavei me te haka'iki no Sparte. Ua apu'u meita'i tia o Paris. Ua haka'ite tia ia Hélène, ua tihe mai titahi haka'iki mei te ka'avai o Troie, e ma'ima'i nei ta ia ahana ia he'e mai ia e ha'aavei i tenei haka'iki. I 'ei'a anamai, ua hinena'o titahi titahi. Ua peipei te etua o tenei hinena'o e ha'atupu poponiho'o te hia, mei te mea e te hinena'o e tihe vave. A'e o Paris i avei me te kofi'i i to ia to'otina ia Hélène, me ia te toko o Aphrodite. Ua tihe mai nei te te'ao hou. Ua mate te tupuna o Ménélas i te fenua o Crète. Ena te haka'iki a he'e i te tomitia tupapa'u. Haka'ite atu 'a to ia ma'akau ia Paris, me te pe'au atu, e koana ta ia ia e kamai mei ta ia e ma'ima'i. I te popou'i, ma hope te he'etina o Ménélas, ua hua o Paris i Troie me Hélène, me te 'ave atu te tau taetae a te haka'iki. I te huatia mai o Ménélas, ua 'ono ia te hana i tupu, ka'u'o to ia pe'e. E aha te hana i tupu? Ua moe o Hécube, te kui o Paris, i titahi 'ama e tahu ai te ka'avai o Troie. Te'a 'ama o ta ia tama, Paris. Na ia i to'o ia Hélène, i tupu ai ma hope mai te toua. Na tenei toua i tahu te ka'avai o Troie. E aha te tumu o te koute'e o Paris? E ha'aavei me Ménélas, te haka'iki no Hereni, mea 'a, to ia hia, ia avei ia me Hélène, te vehine i ma'akau tia na ia. E aha te hana a Aphrodite? Va'ana i ta ia te'ao, e tu'u ia ia Hélène na Paris. Na ia e toko ia Paris no te popo'i ia Hélène, me te puhi atu i 'oto he koekoe o Hélène te hinena'o, me te ha'amamao atu ia Ménélas, ia he'e i te tomina tupapa'u. Na ia e toko ia Paris. I to 'oe ma'akau, e aha te tumu o tenei toua? Nui te tumu o tenei toua, e avei nei na te etua, e avei nei na te 'enata. Te tumu a te etua, te kofi'i, te totohetina o te tau etua vehine, te te'ao mana o te matiri, te toko o Aphrodite. Te tumu a te 'enata, te po'otu o Hélène, te popo'itina ia Hélène, te ahana i ha'ape tia, te kamotina o te taetae, te peke o te tau haka'iki. Ena me tahipito tau haka'iki i 'oto o tenei toua, ua humu tia 'atou me titahi te'ao tapu. E aha te'a te'ao? A 'imi i 'oto o te hamani Te toua no Troie, 'o'omi tia e te pu CRDP. Ua i'o tenei toua i te ha'ahia te tau 'enata patu hamani mei ia Jean Giraudoux i patu i titahi ha'akakai i keu tia, A'e tupu te toua o Troie. Te popo'itina ia Hélène, e po'o no Te toua o Troie, patu haka'ua tia e Jean-François Fondat, patu ata tia e Mateata Vitrac, 'o'omi tia e te pu CRDP.